حضور دی آمد ہوئی، کائنات نوں خیر ملی، کائنات نوں رحمت ملی، کائنات نوں اللہ تبارک و تعالیٰ دے انوار نصیب ہوئے۔ جس شب حضور دی ولادت ہوئی، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرمیندے ہن کہ میں یثرب دے اندر رہندا ہاں، مدینہ شریف دا پہلا ناں یثرب ہے۔ آپ فرمیندن کہ ہک شخص مذہب عیسائیت دے نال تعلق رکھدا ہا، اس نے منادی کیتی، یثرب دے لوگ جمع ہو ڳئے۔ اس نے اے جملہ، حضور دی ولادت والی شب اے جملہ الایا، آہدے کہ قد طلع النجم احمد الذی یولد بہ ہذہ اللیل، آہدے کہ لوگو، مبارک ہووے، بزم کائنات دے اتے او نبی تشریف فرما ہو چکے ہن جنہاں دے آمد دے خبراں ساݙے نبیاں نے سانوں پہلے دے چھوڑیاں ہن۔ سرکار اس شان دے نال، اس تکریم دے نال، اس عزت و وقار دے نال تشریف لائے کہ حضور دی آمد توں پہلے بعض نبی سرکار دے متعلق دعا منگ کے ڳئے اور بعض نبی سرکار دی متعلق بشارت دے کے ڳئے۔ بعض نبیاں دی حضور دعا بݨ کے تشریف لائے اور بعض نبیاں دی حضور بشارت بݨ کے تشریف فرما ہوئے۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوٰۃ والسلام آپ اللہ دی بارگاہ دے اندر اس وقت بدست دعا عرض ہوئے جب اللہ دا گھر تعمیر ہو چکا۔ حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوٰۃ والسلام اللہ دی بارگاہ عرض کردے ہن، وابعث فیہم رسولا، اے اللہ، تیرا گھر تعمیر ہو چکا ہے اور اساں تیری بارگاہ دے اندر عرض کردے ہیں کہ اس رسول محتشم نوں مبعوث فرما جس دی نبوت و رسالت دا تیں عہد ساݙی ذات توں لیا ہا۔ اساں وی اس دی زیارت، اس دے چہرے دی زیارت کر کے اساں وی بشرف بمشرف ہوݨا چاہندے ہیں۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس تکریم دے مالک ہیں، سرکار اس مقام اور اس شان دے مالک ہن کہ بعض نبیاں دی دعا بݨ کے حضور تشریف لائے، بعض نبیاں دی بشارت بݨ کے حضور تشریف لائے۔ جس رات حضور دی آمد ہے، حضرت شاہ عبدالرحیم علیہ الرحمہ، حضرت شاہ ولی اللہ علیہ الرحمہ، پاک و ہند برصغیر دے بڑے معتبر نام ہن۔ اے ساݙے احناف دے، یعنی کہ ساݙے دیوبند بھائی ہو ڳئے اور ساݙے اہل سنت دے بھائی ہو ڳئے۔ اے انہاں دے اکابرین دے وچ انہاں دا شمار ہے۔ حضرت شاہ عبدالرحیم علیہ الرحمہ آپ فرماندے ہن کہ او رات بھی افضل ہے جس رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن نوں نازل فرمایا، یعنی کہ قرآن مجید، فرقان حمید پہلے لوح محفوظ دے اتے اتارا ڳیا اور پھر لوح محفوظ توں بعد سینہ مصطفیٰ دے اتے نازل فرمایا ڳیا۔ حرف بہ حرف، لفظ بہ لفظ، آیت بہ آیت، سورت بہ سورت، سارا قرآن سرکار دے شرح صدور دے اتے، سینہ نبوت دے اتے نازل ہویا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت والی رات دی تکریم دے متعلق شاہ عبدالرحیم علیہ الرحمہ نے خوبصورت نکتہ امت تک پیش فرمایا۔ فرمیندن کہ جس رات اللہ کریم نے قرآن مجید نوں نازل فرمایا، قرآن دی آیت و سورت نوں نازل فرمایا، او رات تاں اتنی افضل ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 27ویں رمضان مبارک دی رات اصل اس واسطے افضل رات ہے کہ اس رات قرآن پاک دی آیت و سورت اللہ کریم نے نازل فرمائے۔ اس دی افضلیت دا بنیادی جو پہلو ہوئے، او ایہو ہے۔ اور اس رات دی افضلیت دا دوسرا بنیادی پہلو اے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات اپݨے بندیاں دی بخشش و مغفرت فرماندا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جس رات حضور تشریف لائے، او رات بھی کوئی عام رات نہیں۔ جس رات قرآن دی آیت و سورت نازل ہوئی، او رات بھی ہزارہاں مہینے توں افضل رات ہے، اور جس رات صاحب قرآن تشریف لائے بزم کائنات اتے، او رات بھی اللہ دی بارگاہ وچ بہت بلند رات ہے۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ہی صدقے سانوں قرآن ملا ہے، سرکار دے ہی صدقے سانوں رحمان ملا ہے۔ قرآن بھی کسے پیر صاحب دے صدقے نہیں ملا، اے بھی حضور دے صدقے ملا ہے۔ رحمان بھی حضور دے صدقے ملا ہے۔ کائنات بݨائی میݙے رب نے ہے، جملہ میلاد دے متعلقہ ہے۔ کائنات بݨائی میݙے رب نے ہے، کائنات سجائی میݙے رب نے ہے۔ میرے پاک رب نے اے کائنات بݨائی وی ذات مصطفیٰ واسطے ہے، سجائی وی ذات مصطفیٰ واسطے ہے۔